In xi qyek'ine kyeye aqe tqanil, aq'untl nchi b'ant tu'n K'ulb'il Yol Mam te K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Che'x nq'o'ne jun q'olb'eb'l kye teyle junjun te q'ij ja'lo. Atoq e tzalaj ox tu'n k'al tu'n kyb'incha'ne xjelb'il kye qeju ajxnaq'tzal nchi b'aj ul. Il ti'jlo ju xjelb'il in najb'en kye, ti' tu'n tajb'en kye te txq'o'n jun kyaq'un toju xnaq'tzb'il kyqalju tb'i tnam te Txeljub'. Tiqu'n nchi ok toj tajlal aqe kyyol qxjalil tu'n Ttxu Xnaq'tzb'il? Toj nxime, qajlo tzma ja'la nok q'o'n tipumal moqa toklen qyol, ma tz'el kynik' xjal qa nim toklen qyol. Ex in nel kynik' aqeju nejenel te xnaq'tzb'il qa il ti'j tu'n tel qeju kyxnaq'tzb'il k'wal ti'jxu yol nb'ant kyu'n. Il ti'j tu'n tel qeju tu'n tb'ant kytz'ib'an ex tu'n tb'ant kyu'jin tojxu kyyol nb'ant kyu'n. Tza'n qe nqo yolin toj qyol, il ti'j tu'n tel qeju kyxnaq'tzb'il k'wal ti'jxu qyol aju Mam, nojqelan tu'n tel qe, tu'n tb'ant kytz'ib'in ex tu'n tb'ant kyu'jin k'wal tojx qyol, qu'n atzun yol ojtzqi'n kyu'n, nya il ti'j tu'n kyojtzqin te juntl ak'aj yol. B'ala nojqelan ex b'a'n tu'n kyojtzqin te juntl yol, noqa cheb'a ch'intl, tnejel tu'n tb'ant kytz'ib'an ex tb'ant kyu'jin toj qyol. Tu'ntzun tpaj nxi qanit kye ajxnaq'tzal tu'n tb'ant kytz'ib'an, tu'n tb'ant kyu'jin toj qyol, tu'ntzun txi kyyek'intl kyeju k'wal. Qa mi'n b'ant kytz'ib'an ajxnaq'tzal, tza'ntzun kxel kyyek'in kye k'wal? Tiqu'n il ti'j tu'n qok toj xjelb'il toj qyol, yolin ex tz'ib'in tten? Tb'anil qa ma tz'okx qq'o'n qib' toj xjelb'il, qajlo ti maj in qo yolin toj qyol, pero tzajul tq'ama'n qe tu'n tkub' qtz'ib'an, ju tla'xix in b'ant qu'n, jun ok tilil qu'n moqa jun qo u'jin, qajlo nxi qb'i'n tu'ntzun ttzaq'wet qu'n, mi'n b'ant ttzaq'wet qu'n. Entonces tb'anilxix, ikx qu'n atzu tilil ti'j ju tu'n txi ka'yin qe qa nb'ant toj qyol tu'n, ikx qa nb'ant tu'jin, ikx qa nb'ant ttz'ib'in, atzun tzaj qanin ju qe toj jun aq'untl qa jaku qa ma qo'xa. Ti' oqxenb'il in xi tq'o'na kye xnaq'tzal tu'n ttzaq'wet mo tu'n tb'ant xjelb'il kyu'n ti'j ttz'ib'injtz ex tyolinjtz qyol? Atzun xi qq'ama'n kye ajxnaq'tzal, il ti'j tu'n qxnaq'tzan, tnejel tu'n tel qnik' ti'jju ttz'ib'injtz qyol, il ti'j tu'n tb'ant qtz'ib'in tojxix ttumil, tu'n tel qnik' te kykyaqil alkyexju techtz'ib'. Ya ja'l at qe u'j nchi yolin ti'j junjun techtz'ib', se'n tumil tu'n tajb'en, ja tumil k'ajb'el junjun techtz'ib'. Atzun nojqelan tnejel tu'n tkub' kyxnaq'tza'n ajxnaq'tzal ti'jju techtz'ib'. Juntl nojqelan aju tu'n tel qnik' ti'jju ajlab'il toj qyol. Aju lu nxi qanit kye ajxnaq'tzal. Tiqu'ntzun nxi qanit kye ajxnaq'tzal aju lu? Qu'n atzun nxi yek'it kye k'wal tu'n tb'ant qajlan toj qyol. Qu'ntzun nxi q'met kye ajxnaq'tzal tu'n tkub' kyxnaq'tza'n. Ex juntl nxi qanit moqa nxi xjelit ti'jju ttxolil qyol moqa ttxolil q'ij toj qyol. Il ti'j tu'n tel qnik' ti'jju ttxolil q'ij, axju kyej niq'o'n kyu'n qchman. Achaqtzun ex nojqelan tu'n tel qnik' ti'j junjun yol, ak'aj yol, ik tza'n txi q'met ju verbo, adjetivo moqa sustantivo, toj qe qyol, aju lu ya at tb'i. Atzun nojqelan tu'n tel qnik' te. Ex ti'xchaq ti'tl il ti'j tu'n tel qnik' te, ex il ti'j tu'n tb'ant qyolin b'a'nxix toj qyol, qu'n atzun juntl xjel ju in xi qq'ama'n kye ajxnaq'tzal, tu'n kyyolin txqantl ajxnaq'tzal toj qyol, tu'ntzun tel qnik' qa inxix b'ant tyolin toj qyol moqa mi'n. Tu'nju nqo tzajiye toju xjelb'il, awen nxim il ti'jxix tu'n txi qka'yine jni' ma qo leq'e'ye ti'j qyol, in atzunlo b'ent qyoline, atzunlo ch'in tpaltil lu nok qeye, a tu'n qyoline, a tu'n qtz'ib'ine, ikx tu'n tjaw qu'jine. Tuqu'ntzun qu'n ate' qe junjun kojb'il junxi chi yolin, ikx junxi yolin jun, naqa tul muje ju kab'e kojb'il, in qo kub' tzpete ti'j, ikx ju xjelb'il tz'ib'in toj jun yol. Entonces ati ju ja nqo kaneye ti'j, ikx ati in qo tzpet ch'ine ti'j. Tnejel lo jun q'olb'eb'l kye te kyqalxe', a lo jun tumil, qu'n chi ula aju kyqalx ajxnaq'tzal moqa chukchaq xjal chi ul q'imiste txa'nkuj jun qaninjtz toj aq'untl. Il ti'jlo tu'n tb'ent kab'e oxe yol kyu'n xjal qa ma chi okx toj chukchaq aq'untl. Tkab' lo, il ti'j tu'n tok qnimin ju qyol, tb'anilxix tu'n tb'ent ttz'ib'at, tu'n tb'ent tu'jit qu'n, tu'n tb'ent t-ximat chukchaq nab'l, tu'nlo txi q'met te chukchaq xjal. Atzulo tumil ju qu'n chi ula ju aqe kyqalx ajxnaq'tzal q'imiste jun txa'nkuj ex tu'n kyul toju xjelb'il lu. Atoq e tzalaj ox tu'n k'al te q'ij ja'lo, atzunju xjelb'il k'okil atz T-xe Chman toj 24 q'ij te txjawil ju enero. K'okil ex atoq toj tb'i 28 te txjawil enero atz Mlaj, atz Retalhuleu. Ex at qkub'el tene atz Chnab'jul te 6 q'ij te txjawil febrero. Atzunlo tb'i jun tqanil kye tu'n kypone, tu'n kyxi' toju xjelb'il qe il ti'j ntzaj qanin kye moqa ntzaj qanin kyeye teju jun kyajwnak k'el tzq'o'n tu'nju tja xnaq'tzb'il.